Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu ku kening park kening malapit kekami. Mipanaunan la rening cherry blossom, uling mga parminggu yang makaslag ing aldo kanini. Tikan mi yang memialung ining apu mi. Ining ka-138 kareng kekatamung Tegalugan video, ne? Bayu ing sabla, buri keng dinan mayap a oras i Alquin, Alquin Bautista. Dakal a salamat keng kekang pamanaluki kareng kekatamung Tegalugan video, ne? Pane mu sang alben, bang tingu pa yang lakwas kang mitais at misane keng mas manayun a pamangapampangan, ne? Makanyan man, pag-umpisan ta ne. Ing mumunan dili, pagong. Ing pagong, Tagalug ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing pau, ne? Ing katuki na, lumingun. Ing lumingun, Tegalugan ya, ing manayun a Kapampangan, balikid, ne? Itang sasabian dang, itang kasebi na biasa kasang balikid keng kekang milabas ara, ne? Ing katuki na, akalain, ing akalain, akalain mu, ana, Tagalug ing akalain, e. Ing isipan kung manayun a katulid keng Kapampangan, isipan, o kaya lawen mu na ne, itang makanyan. Ing tungkud, tungkud, Tagalug ing tungkud, e. Tukud ya mu keng Kapampangan. Ale? Kayapin, ing kayapin, maralas keng daramdaman, kayapin ara. Ing kayapin, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing inyapin o kaya anyapin, ne? Ing metung pa, dimdam ku sinabi ra, magkasakit la kanyan deng kening lockdown dening kabalen tamung manintunan arawan ara. Ing arawan, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing aldawan, ne? Ing katuki na, peyagan, ing peyagan, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing tilutan, ne? Ing tauling dili, magkahirapan. Magkahirapan kanyan nung keng lockdown, anu, uling e la magobra reng tau, ara. Ing magkahirapan, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing mipagkasakit, ne? O sige, deta namu, sana e ko sasawang manalbe kareng kekatamung Tegalugan video, ne? Bang tingu pa yang lakwas tamung misane keng mas manayun a pamangapampangan, ne? Patse Kapampangan tamu, e ta sa mipanagalug. E ku kanunungan kanita, patse Kapampangan kayu pa, nang kayu panagalug kayu. Ya, keng panandam ku, medyu manung, e. Tabalu mu kaya kayu. Kanyan man, deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, sana e ta la panagalungan. Pasusuan ta lang pasibayu keng kamanung sisuan, paragulan ta lang Kapampangan, ne? Tanamu, dakal a salamat at luid tamu ngan.